Am en, oli tatan bi manekan. An bi neno i tekotin an bi lasi Mapaloli Nekaf. Henati het nen an. Neun het nen an, ala kit onen. Em te syukur Usi, netin tabu yam feke top sona henati nen mani Ho an knino. Tun tau kai talantia nabal. Amin. An knino an bi neno i, in nakan nak: Balab ma loitan nako Uis Neno bi in tabun. Mabeti an bi Ayub nakaf 42, ela 10 talantia 17. Ma an tupus neu kit, mabeti an bi ela 10. Le in hanan nak: Uis Neno nabalab ma naloitan Na Ayub, leka in onen neu Uis Neno matom nok in biasin. Ma Uis Neno msa natae in onen neki ale kanan manekan ma tetus. An minan keluarga mese. Nume nakaf in kanan Ari. Sin naeuk nok ale kanan susel, nukat, maneat. Leka sin naeuk nok maneat, ale in ini sin natotan ini monin. Oke te sin nasiu ma na'aka. Mes keluarga li, sin kan tao fa tenab. Sin onen neu Uis Neno, henati kalu lekot Uis Neno es an fe tetus ma an tun tauk sin. Sin ka natenab henati sin balas neki ale kanan moet amleu. Mes sin natenab henati in onen neu. Papmese on Na Ayub. Leka in naeuk nok maneat, in ini sin natotan ini monin. In ini sin nasiu ma na'aka. In ini sin kan loin fa ini monin. Mes Na Ayub an onen piut neu Uis Neno, henati kalu lekot Uis Neno es an fe neu sin tetus ma aomina. Ma leka ntia in tabun, Na Ayub in onen Uis Neno nen. Uis Neno msa an fe tetus ma aomina neu in ini sin. An bi hiti monit fani on mansian, hiti msa hiti euk nok ale kanan maneat. Hiti euk tok ale kanan susel nukat. Leka hiti euk tok susel nukat, kalu hiti ini sin natotan kit, hiti ini sin nasiu ma na'aka kit, kais tatenab. Kais hit balas. Onen neu Uis Neno henati Uis Neno es an tetus, ma Uis Neno es an berkat sini monin. Ma Uis Neno es natae hiti onen alekot neu sin, henati hit saksi tak Uis Neno in manekan nem neu mansian leka ntia in tabun. An knino an tunu kit on nane, ma ala kit onen. Terima kasih Usi, hem nen main Ho an. Pao ma mpanat kai bi hai monin, nako tabu i talantia nabal-bal. Kais atnikan henati at like, at subscribe, oke tet po ma tbati neu biasin, henati an fani an saksi beno neu Uis Neno.